Ao I a manga kamauriko naba ngkoe te tia ongora n te tairiki aio man TV Kiribati, aio ngkanne kanoan am program ae Bwaai aika Riki n te Wiki. N te tairiki aio e na boboto Bwaai aika Riki n te Wiki iaon taekan te Bio Disc. I kukurei n taekinna bwa kanoan am program n te tairiki aio e na katauraoaki rinanon ana ibuobuoki te aobitia ibukiia te roro n rikirake man te Kiribati Family Health Association ke KiFHA, ae Ten Abitara Tekeke, n raonaki naba irouia aoraki ake a teimatoa ngkai ni kabongana te bwai aio. Mai mwain ae ti waaki nako ma taekan te Bio Disc aio, ao ti a ongora moa iroun Abitara bwa tera raoi te Bio Disc. Te Bio Disc kanga aio te kirati ae rangi ni kirati n te wanikiba, are moan te wanikiba. Ma iai taiani minerals aika a compress inanona ke n aron te, tao kanga tao ti na boni base iaon teuare karaoia ke n aron rongorongona are ti karabwa. Bwa teuaei Doctor Ian te British soldier. Ao e moan reke ana kukune aei ngke e nako ni maeka ma taiani monk i Tibet, tao. Ao uoua ana ririki ni maeka ao noria taiani monk ake kanga bwa a na teran ke. Ao akea ana, taan karate are te mena are a waaki. Bwa iai te power ae kanga te force. Teuaei ngkanne ngke e kakaea, ngaia are n aron ae ti kabwarabwara te scalar energy. E compress taiani minerals aikai ao a produce te scalar energy. Te scalar energy ngkanne, ngaia ngkanne are ngaia ae kabonganaaki te Bio Disc aio, kabubuaki ma te ran ke, ao e a transfer te force ae te scalar energy aio nakon ana molecule te ran, katamaroa. Eng, Doctor Ian Lyons bon te tautia temanna mai Buritan are e a tia ni kabanea ana tai ni kamatebwaia te bwai ae aranaki bwa te scalar energy. N rongorongon Doctor Ian, e rangi n ataaki ao bon te taokita ngaia ibukin te buroo are e kakaraoa te korokoro nakoia aoraki ibukin kanimwan burooia ae boou, inanon ana tai ni waaki n ana mwakuri aio ngke ai bon tibwa 25 ana ririki ni maiu. Ao e kunea bwa te chlorine are e mena inanon te ran ngaia are e karika te maneka imwin karaoan te korokoro bwa e na kanganga ni mao. Anne te bwai ae e kunea te taokita aio inanon karaoan ana beku bwa taokitan te buroo ngaia inanon ana tai ni mwakuri bwa te tautia ao te taokita naba. Imwin te kauoua ni buaka n te aonnaba, ngke kanga e a boni moanna n toki bukina, ao e a kitana te taanga ni buaka ao mani moana ana kamatebwai ibukin ana iango ae rangi ni uaiakinna. A bati taabo ake e roko iai, ma inanon ana tai n toka n te waa n te bati mai Nepal, ao e a noriia naba uoman monks ake e a iriia naba nakon aia tabo n te monastery iaon Tibet. Inanon ana tai n tiku i rarikiia taiani monks n te tai ae rangi ni maan, ao e aki toki n nonoriia taiani monks aikai ni kamarurungiia aoraki ti man te ran. Ni katoa ingabong, ao e na bae n noriia taiani monks ae a na anganiia aomata aika aoraki te ran bwa a na nimma ao mani marurung iai. Ma te bwai ae e noria i matana n te tai anne bwa n ana taratara, ao kanga ti te bo ma iai te bwai ae a karinna taiani monks aikai inanon te ran are a anganiia aomata aika aoraki bwa a na nimma. Irouna, ao e taku bwa kanga ti te bo ma a bwawana te ran imwain ae a anganiia aoraki bwa a na nimma. Anne te tai are e a moana naba iai ana kamatebwai te taokita aio inanon te maan ae raka iaon 25 te ririki, ibukin kataan karekean te korakora ae aranaki bwa te scalar energy, bwa e na kanga n reke ao mani karinaki inanon te ran ibukin marurungiia aomata. Kanoan ana kamatebwai te taokita aio, ae e a otinako ngkai n arana ae tabe ngkai n ataaki n te aonnaba bwa te Bio Disc. Ma rongorongon ana kukune te taokita aio, ae bon te kabanea ni bubura ao ni kakawaki ni kukune i buakon taiani karaobwai ake a tia n ataaki n te aonnaba, e bon aki rangi n ataaki n te aonnaba, ao iai naba ake a teimatoa ngkai n tuai man ata rongorongon ana kukune te taokita aio. A rangi ni bati aomata aika a tuai man ata rongorongon te Bio Disc, ao e riki aio ibukina bwa e rangi ni karabaaki taekana bwa akea ae na ata aron te korakora ke te bwai ae kona n riki ngkana e kabonganaaki. Aomata nako ake a teimatoa ni kabongana te Bio Disc a rangi n rawa bwa e na ataaki taekan te kukune aio, ao a taua ni kakoninginingia taekana ao man aki kaotinakoa rongorongona. Mai imwin uoua te ririki inanon ana tai n tiku Doctor Ian Lyons i rarikiia taiani monks iaon Tibet, ao a tuangnga bwa e nang riai n nako ao mani kamaiua te aonnaba rinanon te ran. Ae ko noria aio bon tamnein te Bio Disc, are e a moanna ngkai ni kabonganaaki n aban nako te aonnaba, ao bon iaon naba abara ae Kiribati, imwin rokon temanna te aobitia mai Biti, ae Nei Angela, are e katanoata naba aron bonganan ao kakawakin te bwai aio. Iaon naba Kiribati, ao a bati aomata ake a tia naba n reke irouia te bwai aio, ma a bon karaba naba rongorongona. Ma e ngae n anne, ao aio riki Ten Abitara ma aoraki ake e a tia ni buokiia rinanon te Bio Disc, ma aia kamatata aoraki aikai bwa tera ae a namakinna imwin kabonganaan te Bio Disc. A bati aoraki ake a kakoauaki bwa a kona n toki n te Bio Disc n aron te maraki n atu, te maraki n te ri, aorakin te rara, aoraki ake irekereke ma aki raoiroin te ikeike, ao a boni bati riki. Iaon te aonnaba ae bwanin, ao a bati aomata ake a teimatoa n tatakaruaea marurungiia, ti man kabonganaan te Bio Disc. Ao ngkai iai naba raora ni Kiribati ake a tia ni kabongana te Bio Disc, ao I taku bwa e na raoiroi naba ngkana ti ongora n aia koaua. Aio Abitara ao temanna te aoraki are e a tia ngkai n otinako man te onnaoraki ao ni kabongana te Bio Disc. Ao ko tao reitan are kanga a bati n ata rongorongon te biodisc ke. Ao te tai aio ti nang kaitaua bwa ti nang kan kaotia nakoimi riki moa riki tao iai naake a teimatoa n titiraki bwa e uara te biodisc ke. Ao kanga bon iai ana ibuobuoki ke akea. Ao ti nang kaitaua bwa te biodisc aio ngkai iai temanna irarikira ae e nang tauraoi ni kan tibwauaia. Ao tao teuaei, e na kaotia bwa tao e maan ana moi. Ngai ko tautau tao boni moi tao ai uoua namwakaina ngkai tia nimna te biodisc. Ao ti nang kaitaua bwa ngaia ngkanne e na aera, e na tibwaua, e na tibwaua are e na tibwaua ngkanne are kanga e taku bwa tao e a tia n reke iai buokana. Ao tao ngongou teuaei, e a tia man te onnaoraki, bwa tao ibukin kakaean buokana. Are bwa ti a bon ongora irouna ke bwa e na kona ni kaotia ke bwa baikara ake e a tia ni buokaki iai man te biodisc. Ai kakoaua bwa I a tia n rin n te onnaoraki n te November, 1 November. Ibukin te aoraki ae e taekinaki maimai. Ibukin te bori. Ai e a rota au kidney. Ai are I aki bati ni mamaimai. Ao ngkanne I a karinaki n te onnaoraki bwa I a tuoaki raraau, ao e a rang korakora te, e a birirake te, tera te, au mena, tera te uric acid irou. Ai I a karinaki ngkanne n te onnaoraki. Ai manga nakon, i nanon te onnaoraki, I aki kona n rairairaki. I a boni mena n te onnaoraki n aki kamwakuri. Manga nakon scan, ao a taku kaain te onnaoraki bwa e a konaki au mena, au kidney, e a rotaki. Ai are I aki bati ni maimai, maimai tabetai, ao tabetai I aki. Ai I a anganaki ngkanne au bwatin. Ao otinako man te onnaoraki ngkanne, tao bon teuana tabun au namwakaina, ma I aki naba bati ni marurung. Ai I a anganaki ngkanne te bwatin I nimnim, ao I aki. Karokoa ngke I otinako ngkekei, ao e a reke au iango. Bwa I ongo iroun temanna te neeti bwa N na kata te bwai n aoraki teuana ae ngaia ngkai ae ti, tera, te biodisc bwa N na kataia ni momoi iai. Ngaia are I otinako ngkekei n 23 n Ritembwa. Ai te moani bwai are I a nako n tuanga kaainabau bwa e na nako nakon teuaei Abitara, irouia te onbuna irouia te Tabona. Karekean nimau irouna. E roko ngkanne nimau ao I a waaki ni momoi ngkanne i nanon tao iraua te wiki. Ti ibukin au kidney. Ma I a mimi ngke I a moi. Ao e teki te bori irou. Karokoa I a manga boni momoi naba n au bwatin, ai aron I a kauataboa ma te bwatin. Karokoa e a manga roko aorakiu bwa e rou rabatau. E bubua au taratara. Karokoa I a kaaki au bwatin, ao I a bon ti moi n te ran. Karokoa ngkai I a marurung, I a namakina te marurung. I a kona n nakonako, ao I a maimai raoi. Ngkana I nakonako, ao I a nang waekoakoa n nakonako. Ao I boni kakoaua ngkekei bwa I a boni wenewene naba, I rotaki n te maraki ni katoa bong. Ao ngkai I nang namakina buokakiu man te bwai ae te biodisc. Ae nang bati naba. Okay, e uara. Anne kanga te, I a kaitau nakon teuaei ke bwa mai mwaina n aron are ti bwaia iaon te rerio, ke? Ti bwaia iaon te rerio, ao n te moan ana kaongora te, kanga te kaongora ae raka ao imwina ti a manga kaitau ngke e a manga riki ana kaongora te BPA ae te NEA, ke? Are I taku bwa imwin te NEA, ao ti bon noria ae nang bati te aomata ae roko ngkanne ibukin kainnanoan te biodisc. Ao koaua kanga teuaei e a tia n anga bwa temanna ara tia kakoaua ma n taai nako e aki, kanga e aki rangi ni kaokaotia raoi bwa antai, ke? Kanga e a naba inaomatan te aomata. Ae I nang kaitaua teuae Tion bwa I taku bwa boni ngaia ngkanne ae na kona n tuangira raoi, ke? Bwa tera raoi ae ti karekea buokakira? E boni manena nein kabonganakin te biodisc ke e aki? Are I taku bwa anne teuana ae I nang kaitaua iai teuae Tion bwa e kona n tibwaua iai, ke? Ao tao teuana riki ae kanga I nang kan ongora irouna, ke? Kanga n aron are taekinna nakoiu, kanga bon taekinna teuaei tao e kona, ko kona n ibuobuoki Tion, tao boni maan ngke I mena n aoraki ma I a mena, I a rangi ni maan ni mena n aoraki n te bori. Tao I bori man te, nang ngke te 10 tabun au ririki. Ngkai e a 10 tabun au ririki ni bori. Ao aorakiu ngkana I bori, I aki kona n nakonako, I a boni waeturatura naba n taai nako. Karokoa e a bon roko korakorana irou. I aki kona n nakonako.